Амыргын-на, хүндүлүг телекөрүкчүлер! «Чечен чогаалдың ак өргээзинде» деп дамчыдылгавысче силерни чалап тур бис. Бөгүн бистиң аалчывыс Тываның улустуң чогаалчызы, шүлүкчү, прозачы, очулдурукчу Николай Шагдыр-оолович Куулар. Экии, Николай Шагдыр-оолович. Экии, Мария Ивановна. Буурул Дустаг — тыва чурттуң эртинези. Бузарга-даа үстүп-төнмес үүжези ол. Аржааннары мөңге назын айдызап кээр амырактың шырайы дег чараш оран. Ол дээрге силерниң чуртуңар боор аа, Николай Шагдыр-оолович. Ийе, Дустаг дээрге ам мээң чуртум, Өвүрнүң Дустаа, Торгалыг хем. Ол черлерге ам өзүп келген мындыг кижи-дир мен. Ам чүгле харын ам ол чуртумдан аңгыда, харын ам ол Дустаг чурттуг бөлүк чогаалчылар бар чүве-дир ийин. Ийе. Степан Сарыг-оол баштаан, Виктор Көк-оол баштаан. Оларның база бир ам мындыг салгалы боор мындыг кижи-ле болгай мен. Ындыг, ийе. Бистиң Тыва Республикавыстың бир онзагай булуңу Дустаг, Өвүр, Торгалыг дээрге чүгле Тывада эвес, ам Россияда деп-даа болур ийин. Бир онзагай тускай черлерниң бирээзи болуп турар чогаалчылар чурту. Ол чүзүнде деп бодаар силер, Николай Шагдыр-оолович? Дузунда бе, чүзүнде бе, агаарында бе дижир ам? Шынап-ла, силер ол дусту чылгап өскен силер бе? Чогум харын ам улустуң анаа ындыг чугаазы-дыр ийин, дузунда дээр ам. Ол анаа ол эртине байлактыг Дустаанга чоргаарал боор деп бодаар мен. Ындыг боор. Херек кырында ам бодап көөрүңге, ук-төөгүден бээр-ле Дустаг чурттуг улус кончуг чечен-мерген, ыраажы, хам уруу, шак ындыг улустар чурттап чораан деп бодаар мен. Сарыг-оолдуң Аңгыр-оолдуң тоожузунда мындыг бичии эге бар чүве. Ием төрели оюнзак улус дээр. Ийе. Мында болза, ам айтып кааны болза, Сарыг-оолдуң иезиниң төрели ам шупту-ла ындыг кончуг чечен-мерген, ыраажы, хам салым-чаяанныг, тоолчу, ындыг улустар чораан деп турар. Ындыг улустар черле шаандан тура хөй турган болгаштың, бистиң ам ол бижимел тыва чогаал тургустунган соонда, чогаалчылар болу бергеш, чоорту ынчап сайзырап, амдыгаа чедир ол адывысты ышкынмайн чоруур мындыг улус боор бис деп бодаар чордум. Ындыг боор харын. Шаандан тура ам олар ам аастан аас дамчып, аас кырынга ынчап чечен-мергеннер эдип чораан болза, бижиктиг үеден бээр олар ам чечен чогаалче боттарының салым-чаяанын үндүре соп эккелген. Кижи черле төрээн чериниң агаар-бойдузу, долгандыр турар чону, өскен өг-бүлези, бо бүгүден дорт хамаарылгалыг кылдыр хевирлеттинип тургустунуп бээр. Силерниң ам чогаалчы болган ындыг салым-чаяаныңарның үндезиннери чүдерге, Николай Шагдыр-оолович? Ам төрел бөлүк ол ындыг, ынчалза-даа мен ам кырган-авамга өскен кижи мен. Доңгак Долчуң Одесириң-ооловна деп кижи. Ол ам ол чүгле мени эвес, база бир улуг чогаалчывыс Владимир Серен-оолду база азырап өстүрген кижи. Ынчаарга ам ол кырган-авам, херек кырында авам дээр кижи мен. Ийе. Чүге дээрге бир харлыгындан тура ол өгге өскен болгаштың. Кончуг база аас-бырак, сөскүр. Харын ам ыраажы, тоолчу эвес-даа болза, черле чогаалга-даа ынак, мындыг кижи чораан чүве. Ол кижи бис ийи алышкының чогаалчы бооп хевирлеттинеринге дыка улуг салдарлыг болган деп бодаар чүве мен. Ол ам ол херек кырында харын ам ол Одесириңерден өске-даа чогаалчылар бар, ам чижээлээрге Нина Серенот-даа бар-дыр. Бичиимде миннип кээримге-ле, акым бар болуп турар аан. Ол акым чогаалчы кижи деп турар. Ийе, ийе. Ынчангаштың мен база чоонга мен деп ындыг бодалдар база турган чүве ийин, чаш турумда. Ийе, ийе. Дыка онзагай болуушкун-дур ол, чаңгыс өгден ийи чогаалчы. Ийи чогаалчы боорда, анаа эвес чогаалчылар. Владимир Серен-оолду билир-ле болгай бис ам. Ол дээрге хөй талалыг салым-чаяанныг. Тыва Республикада база кончуг билдингир, ылаңгыя тыва шүлүк чогаалында, шии чогаалында канчаар-даа чок чырык исти арттырган чогаалчыларның бирээзи деп санаттынып турар. Дуңмазы ам силер-дир силер. Шынап-ла ол улуг кырган өгбе, кырган-аваңарның, аваңарның салдары дыка улуг болган. Ынчангаш ам ол ындыг өг-бүлеге өскениңер силерниң аас-кежииңер бооп турар-дыр, Шагдыр-оолович, ийе. Шын, ийе. Ийе, ынчангаш ам кижи ындыг ышкажык бичии үелерин сактып бээрге-ле, чүү эң-не эргим-ил, ол көстүп бээр. Ынчангаш ам ол кырган-аваңарга, аваңарга бо тыва номчукчуларның мурнундан мөгейер-дир бис. Четтирдим. Ийе, ынчаарга ам силер ам бир дугаарында шүлүкчү кижи болгай силер. Шүлүкчү кижи деп кажан бодуңарны ылап-ла медереп билип кааптыңар, кажан бир дугаар шүлүүңер бижиттинген, ону база биске сонуургадып көрүңер. Бир дугаар чогааткан шүлүүм кайда-даа бижиттинмээн чүве-дир ийин. 9-10 харлыг хире тура Торгалыг суурдан ол үш оол чанып бар чыткан бис, чаңгыс классчылар. Мортту тей деп ындыг тей бар чүве, үш ындыг тей турар. Ооң чанынга чорааш, хенертен-не угаан-бодалымга ындыг аяннап каан одуруглар кирип келген аан. Оо, чаптан. Ол эштеримге ынчан номчуп берип чоруур кижи мен. Ол чүве харын-даа бижиттинмээн, ынчап эрте берген, а чогум дем эң баштай 1973 чылда «Шын» солунга баштайгы дем «Чүрек мен» деп шүлүүм парлаттынган чүве. Ол ам ол парлаттынган чогаалдарның ол бир дугаары. Бир дугаары. Ол болган. 73 чыл. 73 чыл-дыр, ийе. 73 чыл дээрге силер кайы хире турган-дыр силер? Мен ам ынчан ам 15 хар бичии четкилеп турган мен. Элээди үеңер. Ийе, элээди үе-дир, ийе. Чаа, чогаалдан ылап-ла бир дугаар туттунуп кааныңар элээди үеңерде көстүп келген чыгар. Парлаттынган дээрге-ле ам ол бир дугаар таңмалатканы-биле дөмей болду-ла. Чаа, ооң соонда силерниң намдарыңарны өөренип көөрге дыка солун аан. Силер дээрге Томскунуң политехниктиг институдун дооскан. Ооң соонда Москваның литературлуг институдун дооскан. Ол ийи мергежилди ап көөрге, көңгүс бот-боттарындан ийи аңгы. Политехниктиг институтка 5 чыл ишти өөренгеш, ол үеде ам шүлүк бижип турган силер бе? Чогум харын ам политехниктиг институт дооскан-даа болзумза, инженер боор харыым чок болган кижи-дир мен. Орта өөренип эгелеп тура-ла билип каапкан мен, бо мээң эвес-тир деп аан. Каапкаш чоруй баар дээримге ам, ол-ла кырган-авам суглар ынатпаан чүве. Ынчангаш ам кызып тургаш дооскан мен. Чогум шүлүктерни ынчан бижип турган мен. Ол-ла бижип турган шүлүктерни харын бо солуннарга, «Улуг-Хем» альманахка парладып, ооң соонда харын ам ол доозупкаш чедип кээштиң, ол баштайгы харын ол үш авторнуң номунда кирген шүлүктер шупту Томскуга бижиттинген шүлүктер-дир ол дээрге. Ындыг-дыр. Ам силерниң ол шыдамыңарны мен бодап турдум ийин. Билип каапкан чүве силер, бо-даа мээң эвес-тир деп. Ол хирезинде шуут беш курсту кызып дооскан, өөренген дээрге ол ам бир дугаарында ол ада-иезинге, авазынга хүндүткел, ол хүндүткелди кончуг харыысалгалыг хүлээп алгаштың, мээң эвес-тир деп биле тура доозуп өөренген силер, көрүңер даан. Ынчаарга силерниң үеңерде Томскуга ол ынчаар өөренип чораан үе-чергелериңерниң аразында чамдык улус чугаалаар чораан, кандыг студентилерниң чыыштарынга, оюн-тоглаа, концерттерге ыяап-ла бодунуң шүлүүн номчудар турган бис. Арта поэт Коля дээр турган бис деп чугаалап турар. Ынчан-на силерниң эш-өөрлериңер силерге бүзүреп, силерни шагда-ла шүлүкчү деп ынчан адап эгелей берген турган чүве. Ындыг-дыр. Ам литература институдунче өөренип киргениңер? Ийе, харын ам ол дээрге ам Кызылга чедип келгештиң, харын ам ол баштайгы номчугашты-даа үндүрүп алгаш, ооң соонда мени баштай 83 чылда, 1983 чылда Львов хоорайга СССР-ниң аныяк шүлүкчүлериниң фестивалынче чорудупкан. Оон бир чыл болганда Москвага аныяк чогаалчыларның база ындыг хуралы деп чүве турган. Ынаар база Тываны төлээлеп чорудупкан. Ону ам кым чорудуп турган ол ынчан? Ол Чогаалчылар эвилели. Дыка эки. Ам ынчан ам билип каапкан мен, ам черле келир үем чогаал-биле хамаарылгалыг апаар-дыр деп, харылзаалыг апаар-дыр деп. Ынчангаштың ам ол литература институту деп чер бар дээрге, ону сонуургап айтырып көөрүмге, дыка хөй тывалар ынчан бот-өөредилге-биле өөренип турар болган. Мен база ынчап көрейн дээштиң, ам ол шүлүктерим ынаар ол конкурс деп чүве бар чүве, ынчан. Ийе, ийе. Чогаадыкчы конкурс дээр. Ынаар чорудуптарымга, харын эрте берген болган. Оон барып шылгалда дужаагаш, ам 1985 чылда өөренип эгелээним ол-дур. Оон 6 чыл өөренгештиң, 1995 чылда доостум. База-ла ам шүлүк талазы-биле. Башкыңар кым турган ол институтка? Мээң башкым дээрге база ол үеде билдингир шүлүкчү, фронтучу шүлүкчү, чогаал талазы-биле база кончуг улуг делгем билиглерлиг кижи, Николай Старшинов дээр. Старшиновтуң. Ол дээрге ам дыка хөй аныяктарның башкызы-дыр ол дээрге. Дыка эки-дир, ол база бир аас-кежик-тир. Ийе. Силер ам ала-чайгаар чогаал оруунче дем салымыңар ындыг чаяаттынган хевирлиг турган-дыр, Николай Шагдыр-оолович. Улуг, улуг Горький аттыг институт дээрге ам шуут черле делегейде билдингир, уран сөстүң дарганакчызы институт болуп турар. Ам ону доозуп аары дээрге ёзулуг дыка эки-дир. Шүлүк номнарын силер ам бо хүннерге чедир дыка-ла хөйнү үндүрүп келдиңер. Оларның иштинден ам ынак номуңар деп номуңар бар бе? Эң үнелээр. Ам кайызын чүү дээр боор ам? Ийе. Баштайгы ам ол номчугажым «Чайык». Ону кончуг эки сактыр мен. Чаа, оон соонда ам шуптузун ам кайызы-даа меңээ эргим-дир ийин. Ындыг. Чаа, чугаалаар болза, кижиниң төлү-биле дөмей боор аа. Сөөлгүзү ам 2013 чылда үндү. «Хостуг тыныш» дээр чүве. Ийе. Ындыг-дыр ам, силер ам прозачы деп адыңар ам амгы үеде шуут дыргын билдине берген, чечен чугааларыңар, тоожуларыңар ам тыва номчукчуга билдингир, публицистиктиг-даа материалдарыңар база чок деп болбас. Силер ам журналист, чогаалчы кижи болганыңарда, солун-сеткүүлдер-биле-даа ажылдап келдиңер. Бодуңарның хууда ол проза номунуң, проза жанрының эң-не эгезин кажан салдынган деп санап чоруур силер? Чогум харын ам бичии чечен чугааларны база-ла студент тургаш бижип эгелээн турган мен. Ооң соонда харын ам чоорту мээң баштайгы чогаалым болза, харын ам ол улуг хемчээлдиг чогаалым болза, «Дүүшкүннерлиг ээр-дагыр оруктар» деп тоожу. Ийе. Ол дээрге база-ла мээң студент амыдыралым-дыр ийин. Ону бижип турган мен. Черле харын ол студент турувуста харын ам солун чүүлдер-ле хөй турган. Мээң-биле кады ынчан өөренип турган ийи кижиниң адын адап каайн. Эдуард Мижит биле Тараачы Бады-Байыр. Олар ам ынчан эмчи институдунга өөренип турду. Мижит харын дооспайн барды, а Тараачы Бады-Байыр доозуп алды. Олар ам база кончуг шыырак чогаалчылар. Шыырак ышкажыл, ийе. Чогаалчылар-дыр, ийе. Ылаңгыя ам Эдуард Баирович дээрге ам оон база улаштыр литература институдун база доозуп алды. Ындыг болган. Ол Томскка чурттуг үежилериңер, ийе, болуп турар ышкажыл. Ийе, харын менден бичии-ле аныяк улус. Ийе. Ам ол чогаал талазы-биле ынчан үележи берген улустар хар-назынын-даа уттуптар чүве-ле болгай-ла. Ийе. Ийе, улуг-бичии-даа деп турбас, шупту эжишкилер апаар, коллегалар апаар. Ынчаш кончуг шыырак мындыг чогаалчылар-биле база бир үе өөренип чораан-дыр силер. Проза чогаалының демги аразындан силерниң ам школа программазынче азы чогаалдар кирген, дээди өөредилге черинде албан өөредип турар апарган силерниң чогаалдарыңарны. Бо чогаалдарның аразындан ам «Аңнаашкын соонда болчаг» деп бо тоожу але. Чогум харын бо кыска тоожу деп бодаар-ла чордум. Кыска тоожу дээр. Херек кырында мен чечен чугаа деп бодаар кижи мен. Чечен чугаа дээр арай узун чорду, мен көөрүмге. Ол чогаалды номчукчулар черле хөлчок сонуургаан, ооң бижиттингениниң ниити бодалы, алыс утказы чүү ирги, Николай Шагдыр-оолович? Мен 9 класска өөренип тура, бо чогаалдың баштайгы хевирин бижээн кижи чордум. Маадырларның аттары ынчан турган аан. О, дыка солун-дур. Ооң соонда харын ону арай күш четпестеп туруп-туруп, ооң соонда оранчок үе эрткенде, ону катап сактып келгештиң, харын ону бижээним ол-дур ийин. Ынчан харын ол төөгүнү база сонуургаар турган мен. Ындыг, ийе. Тываның төөгүзүн. 9 класска дээрге мырыңай бичии тургаш-ла шыырак боданып турган-дыр силер. Харын эгези ынчан бижиттинген турган чүве. Ийе, бодал ынчан төрүттүнген турган ышкажыл. Ында ам бо Тываның төөгүзү, ол маадырларның аттары безин онзагай, мындыг ам бо амгы үениң уругларынга өөредирге база өөредиглиг, кончуг чемиштиг чогаал болган деп ынчаан көрүп турар-ла болгай ийин, амгы үениң сайгарыкчылар-даа, чогаал сайгарыкчылары-даа. Силерниң бо чогаадыкчы ажылыңарда улуг черни очулга ажылы ээлеп турар. Очулга ажылы дээрге ам кижиден кончуг улуг шынарлыг ажылды негээр, ол дээрге ам очулдуруп турар чогаалыңның дылы-биле бодуңнуң төрээн дылыңны ыяк билир, оон ыңай ам ол чогаалдың алыс ханы утказын сайгарып билир, ындыг кижи чүгле очулдуруп шыдаар деп бодаар мен. Чаарга силерниң ам очулга ажылыңарны черле көрүкчүлерге таныштырып бээр болза, солун боор деп бодап тур мен, Николай Шагдыр-оолович. Бир дугаарында черле чүнү очулдуруп эгелээн силер? Харын очулга ажылынче мени эң баштай акым Владимир Серен-оол киириштирген кижи. Бурят улуг шүлүкчү Дондок Улзытуевтиң шүлүктерин очулдуруп көрем дээр орта, харын ол ынчан база-ла 9 класс үези турган боор мен. Ынчан харын ам арай күш четпээн мен. Ооң соонда харын ам дөмей-ле ол шүлүкчүнүң чогаалдарын бичии улгады бергеш база очулдуруп турдум. Эгезинде харын шүлүктерден эгелеп алган-дыр мен. Колдуу шүлүктер, улуг эвес чечен чугаалар, ооң соонда харын чоорту тоожулар, шиилер дээштиң ам элээн хөй. Харын ам дыка хөй чогаалдарны харын ам орус дылда очулгалардан очулдурган мен аан. Ийе. Херек кырында ол улус болза ам дуу ол кыдаттар, японнар, дуу ол Ортаакы Азияның эрте-бурунгу чогаалчылары, бо биеэги СССР-ниң хамык хөй националдыг чоннарының төлээлери дээш ам, оларның чогаалдарын харын ам орус дылдан очулдурган мен. Чаарга ам сөөлгү бо очулдурган чогаалым болза, амгы үеде бо Россияда эң билдингир, эң сураглыг апарган прозачы Роман Сенчин деп кижи бар. Ийе, ийе, ийе. Ол болза бо Кызылга чурттап турган кижи. Ындыг чорду, ийе. Ооң соонда харын дуу ол Абакан, Минусинскиге база ынчан база чурттап чораан. Ооң соонда ам ол ындыг билдингир чогаалчы апарган. Ооң ындыг романы бар. Орустаар болза ам «Дождь в Париже» деп. Ам тывалаар болза ам «Парижте чаъс» дээн хевирлиг. Ол романның болуушкуннары колдуунда бо Тывада болуп турар чүве-дир ийин. Бо Кызылда болуп турар. Солун-дур аа. Ам ында болза ам ол орус кижиниң Тываже көрүжү кончуг солун болуп турар. Бис ам колдуунда чүгле тывалар боттарывыстың көрүжүвүстү билир ындыг-ла болгай бис. Ындыг бис, ийе. А бистиң-биле чаңгыс үеде чурттап чораан орус кижи тываларны канчаан көрүп чорааныл, Тываны канчаан билип чорааныл. Ол бүгүнү ында номчуп көөр болза, солун, чамдыкта харын ам хорадаксап турар-ла сен, бис ындыг эвес бис деп. Ынчалза-даа ам канчап билир, кыдыындан көөрге база көскү боор-ла болгай. Ийе. Ол романны харын ам колдуунда очулдуруп доозуп тур мен. Ам удавас доосту бээр боор. Солун-дур. Силер ам дем чижээлээрге ам Пушкинниң «Бахчисарай фонтаны» дээн хевирлиг бо мындыг улуг-улуг чогаалдарны харын очулдурган, ам ону эрттириптиңер. Оон ыңай бо делегейде черле дем бир кончуг улуг, сураглыг, чүү дээр-ле ону, ном бар-дыр, сөс бар-дыр. Ол дээрге Библия. Библияның тыва дылче очулгазынга эң-не кол киришкен кижи силер болуп турар силер. Ол очулганың дугайында, ооң ужур-дузазының дугайында, херектиг чүве бе, херек чок чүве бе, чамдык улустарның көрүжү, шуут ону чүге очулдурарыл-даа деп турар улустар бар. Чамдык улустар харын-даа очулдурган-дыр деп турар улустар бар. Ол дугайында бодалыңар үлежип көрүңерем, Шагдыр-оолович. Ийе, харын ам, силер база киржип турдуңар. Ийе, Библияның очулгазынга оон ыңай Эдуард Мижит база киришти, Людмила Мижит дээн ышкаш, черле харын ам хөй кижи киришкен чүве херек кырында. Төлевилел турган, ийе. Ийе, ам мен бодап көөрүмге, Библия дээрге делегейде эң өндүр улуг номнарның бирээзи. Улуг ном-дур ийин, харын. Ийе, ында ам янзы-бүрү номнар бар чүве-дир ийин. Төөгү, поэзия, анаа дем ол амыдыралчы чугаалар, мерген угаанныг угаадыглар, ырлар дээш ам. Бо бүгүнү ам очулдурары база ам берге боор чүве чорду, ийе. Улуг харыысалга-дыр ийин. Барык 20 чыл очулдуруп келген огай ол номну ам. Ынчаарга ам бир талазында харын ам ол чүдүп бүзүрээн христианнарга херек ындыг аан ийин. Тывада база христианнар бар-ла огай. Ынчалза-даа мен бодаарымга, Библияның очулгазы дээрге тыва культурлуг амыдыралга улуг болуушкун деп бодаар чүве мен. Тыва дылдың байлаан, чедингирин, Библия ышкаш улуг номну безин төрээн дылывысче очулдуруп шыдаарывысты ол көргүзүп турар-дыр ийин. Тывалар бис мындыг байлак дылдыг улус-тур бис. Шак мындыг чаагай сеткилдиг улус-тур бис. Чүнү-даа өскелевес. Ийе. Бодувус дылывысче очулдуруп аар. Хүлээр кижилер хүлээп көөр, ам хүлээвес кижилер база ам черле туруп бээр, ол база ажырбас. Ынчангаштың бо төлевилел дээрге кончуг улуг культурлуг ужур-дузалыг деп ынчан бодаар чордум. Чүге дээрге Европаның-даа, орус чоннарның-даа уран чүүлү Библиядан туттунуп чыдар болдур ийин. Ам ындыг болган соонда, ам өске чоннарны билип аар дээр болза, Библияны билип аары база кончуг чугула деп бодаар мен. Оон ыңай бис христиан улуг орус чон-биле кады чурттап турар болгай бис. Ийе. Ол база анаа эвес. Ындыг болганда база Библияны база бир билип аар чылдагаанывыс шак ында деп бодаар мен. Ындыг-дыр, ийе. Ам чамдык улустуң бодалы болза, ону ам христиан шажынче көрүштүг улус билзин чүгле деп бодаар аан. Шынында ол дээрге улуг культура-дыр ийин але, сөстүң культуразы. Дыка хөй аңгы-аңгы мындыг көрүштерни ында хевирлеп турар. Шынап-ла дылдың сайзыралынга база дорт киржилгелиг, ында ылаңгыя төөгү чугаалар бар болгай. Тыва төөгү чугаалар-биле Библияда кирип турар төөгү чугааларның деңнелгелиг сайгарылгаларын кылып, эртем ажылын-даа бижип болур дег. Ынчаш бо улуг мындыг ажыл бисте чоруттунган, аңаа силерниң үлүг-хуулуңар улуг деп чүүлдү катап база демдеглексеп турар бис. Чоокта чаа бир солун болуушкун болган деп дыңнаан бис, солунда база медээни номчаан бис. Ол дээрге чоокта чаа Томск хоорайга бир ындыг улуг номнуң, 14 томнуг номнуң таныштырылгазынга силер киржип чораан силер. Ол солун болуушкунну база биске чугаалап берип көрүңерем, Николай Шагдыр-оолович. Ол чүве шынап-ла солун болду. Ийе, солун болуушкун. Бир чыл бурунгаар Томскудан бир кижи долгап келген. Силерниң чогаалдарыңарны мында бир библиотека сериязынче киирер деп тур бис деп. «Чаңгыс өг-бүле. Сибирь чоннарының библиотеказы» деп мындыг серия деп. Ам кижи канчап удурланыр болур, арай деп киирер деп турда. Ажырбас, ажырбас, харын амырап тур мен дээн мен. Ам ол серияны харын ам бир чыл хире болгаш үндүрүп алганнар ол. Ооң таныштырылгазы бо сентябрь 5-те Томск хоорайга болду. Ынаар ам албан-биле чедип чордум. Шынап-ла ол Томск областың Чогаалчылар эвилелиниң даргазы Геннадий Скарлыгин деп кижи ол идеяны көдүрүп үндүрүп кээштиң, ону боттандырганы ол. Планнары база улуг кижи чорду. Ол серияны база уламчылаар деп турар. Ооң соонда ындыг аттыг журнал база үндүрзе эки деп турар. Шак ындыг аттыг «Одна семья» деп чогаал фестивальдары база кылза эки деп турар. Ынчаарга ам ол 14 томче Сибирь чоннарының, янзы-бүрү чоннарының чогаалдары кирген-дир ийин. Че дээрге ам Чукоткадан Юрий Рытхэунуң, Рытхэу дээрге ам ол чогаалдары делегейниң 50 хире дылынче очулдуртунган кончуг улуг классик чогаалчы-дыр. Владимир Санги, нивхи чогаалчы. Бистиң кожавыс Николай Доможаков, хакас чогаалчы. Дээш ам өске-даа шак ындыг ол улуг чогаалчыларның чогаалдарын киирген. Колдуунда-ла харын классиктер-дир ийин. Бистиң Тывадан менден аңгыда Салчак Токаның «Араттың сөзүн» киирген чорду. Ам ол улус боттары шилип алган чүве-дир ийин. Че дээрге мен болза ам Сарыг-оолдуң «Аңгыр-оолдуң тоожузун» киирген болза база солун боор деп бодаар кижи мен. Ынчалза-даа ам ол шилилге бистиң эвес болган. Ооң соонда харын ам ол амгы бо үеде дириг дөрт автор бар чордувус. Ийи кижи харын ынаар барып, Томскуже четкенивис ол. Бирээзи болза бо ханты чогаалчы Еремей Айпин деп кижи. Ол база кончуг ындыг солун кижи чорду. Томскуга харын ам ол 42 чыл болгаш катап база четкеним ол-дур ийин. Аныяк шаам эрткен хоорайга база дыка солун чорду ол. Ол хире үе эрткенде ынаар чеде бергештиң, Томскунуң сайзыралын көөрге. 42 дээрге ам кижиниң назыны-дыр, аныяк кижиниң назыны. Ийе. Дыка эки-дир, байыр чедирип тур бис, Николай Шагдыр-оолович. Ол 14 сериялыг улуг, чүү дээр чүвел ону? Ам библиотека сериязы. Библиотека сериязынче тыва чогаал база кирип турар дээрге дыка эки-дир. Ынчаарга силер ам дыка хөй чылдарда Тываның ном үндүрер черинде кол редактор бооп ажылдап чоруур силер. Ниитизи-биле ында ном үндүрүлгезиниң дугайында байдал кандыг ирги? Ниити амгы тыва чогаалдың черле сайзыралы кандыг бооп турар ирги? Бодалыңар-биле үлежип көрүңерем. Ийе, ном үндүрер черге ажылдаарга, амгы тыва чогаалдың сайзыралын база кижи элээн билип орар-дыр ийин. Амгы үеде харын ам бис хөй ном, хөй чогаал номнар үндүрүп шыдавайн турар бис. Чылда харын ам 10 безин четпестеп болур-дур ийин. Ам ол акшаландырыышкын айтырыы база нарын бооп турар. А типография чарыгдалдар база дыка өзүп турар. Улустуң ном садып аары база эвээжеп турар чүве-дир ийин. Ынчангаштың ам биеэде дег чылда дөртен суг хире чогаал номнар үндүрер деп чүве ам чок болуп турар. Тираждар база дыка баткан. Шаанда ам 15 муң тираждыг номну үндүрүптерге, че дээрге дем ол Кудажының «Уйгу чок Улуг-Хемин» үндүрүптерге, бир чыл хире болгаш колдуу саттына бээр чүве. Ам көңгүс муң борак тираждыг номну үндүрүп алгаш, ам шуут садып чадап туруп бээр-дир бис, дыка берге. Шүлүк номнары шуут саттынмас чорду. Чок дээн улуг шүлүкчүлерниң безин ам номнарын ам 10 чыл ажыг садып кээрге, ам ынчангаш ам дыка берге болуп турар, ол талазы-биле. Чогум анаа тыва чогаалдың анаа ниити деңнелиниң дугайында чугаалаар болза, чогаалдың деңнелин өрү көдүрүп чоруур чогаалчылар бар-дыр ийин. Че дээрге ам Эдуард Мижит-тир. Ооң бижип турар чогаалдары дээрге ам делегей чергелиг чогаалдар деп ынчаар билип чоруур кижи мен. Ол ам ийи дылга база бижип чоруур, оозу база дыка солун. Чаа, өске-даа улуг чогаалчылар бар. Шаңгыр-оол Суваң-даа дижик, проза талазы-биле ап көөр болза. Силерниң-даа болза ам чүве чугаалап болбас боор. Өске-даа кижилер бар. Талантылыг аныяктар база өзүп орар чорду. Көстүп турар. Че дээрге ам шүлүк чогаалында болза ам Эрес Кол, Эрик Доңгак, Шончалай Маады-оол дээш ам өске-даа шуут аныяк-даа чаа кижилер база көстүп орар-дыр. Ынчангаш ам тыва чогаал сан талазы-биле эвес, шынар талазы-биле бедик сайзыралда деп ынчаар чугаалап болур эрге бисте бар деп бодаар мен. Ындыг-дыр, эки-дир, ынчаарга ам шуут-ла тыва чогаалдың өжүп каар деп ындыг байдалы чок дийин але. Ындыг чүве чок болгай. Канчаарга-даа бистиң ам тыва дылывыс ам-даа шыырак сайзыралда, тыва дем чечен чогаалывыс, тыва чечен сөзүвүс сайзырап турар деп чүүл кижини өөртүп турар аан. Ындыг, Диана Мариевна, ол бо черлерге шүлүк чогаалынга ынак аныяктар бар болза, Монгуш Доржу, Алексей Бегзин-оол, Антон Үержаа ышкаш шак мындыг кончуг шүлүкчүлерни таптыг номчуп, олардан өөренип көөр болза, оларга дыка ажыктыг боор деп бодаар мен. Шын. Шүлүк бижиир кижи хөй номчуур чүве дийин але. Ол хөй номчуур, ол чогаалдарны өөренип көөр, боданыр аан. Ам шүлүк бижип алгаш, анаа каш одуруг кожуп алгаштың, ону кижи шүлүк деп болбас. Ол бүгүнү ам шын сеткилинден бижиир улустар черле боттары-ла билип кааптар ужурлуг дийин але. Ам бистиң тыва дылывыс айтырыы чидигленип-ле орар, хүн келген тудум, силерде ол айтырыг дээп турар бе? Шынап-ла, биче дээп турар ийин. Чүге дээрге мен сөөлгү үеде, бо сөөлгү каш чыл иштинде ол байдал дыка дүвүрелдиг апарды, шынап-ла. Дүвүрелдиг. Чүге дээрге бистиң бо бичии чаштарывыс бо Кызыл хоорайны безин чугаалаваска, көдээ кожууннарда безин орустап чугаалап үнүп кээр апарган. Чүге дээрге телевизор, ында «Карусель», бо телефоннарда, смартфоннарда янзы-бүрү ол шупту орус дылда чүвелерни ам ол улустар шиңгээдип ап турар. Ол айтырыгны ам эдер дизе, бодаарымга, күрүне деткимчези-биле хөй тыва мультфильмнер үндүрер. Бо телефонче база хөй тыва оюннар, оюннар, хамык чүүлдер киирер. Ындыг-дыр ийин. Ам ону кылбас болза, алдыртпайн баар хире, кончуг байдал берге апарды, шынап-ла. Ынчаар ол эң нарын айтырыг ол апарган, бо үениң айтырыы. Шагда бистиң бичии үевисте болза, уругларны канчап орус дылга өөредип аарыл деп айтырыг кончуг нарын турган, ам дедир апарган. Дедир апарган, ийе. Ам ындыг бе дээрге, шуут шын бижилге чүү хөөзүн алгаш көөрге, орузунда-даа чок, тывазында-даа чок бооп турар дийин. Хөй кезии анаа чугаа-биле мынчаан дыңнап алганы-биле чоруп турар бооп турар. Чаш бо ада-иелер, ылаңгыя аныяк ада-иелер ам бо ажы-төлче кичээнгейни салып, өг-бүлеге кижизидилге база кончуг улуг күштүг боор чүве-дир ийин. Черле ажы-төлүн ынчаан өөредир болза эки. Ындыг-дыр ам, ынчаарга бо бистиң, силерниң ам бо чогаал талазы-биле-даа, ниити бурунгаар хөгжүлдеңер, бо сайзыралыңар ана адышта дег шупту көстүп турар, номчукчулар билир аа. Бо Николай Куулар дээрге-ле ам танып турар, шупту билир, бо мындыг чогаалчы, мындыг шүлүкчү деп билип турар. Силерниң өөреникчилериңер бар бе, Николай Шагдыр-оолович? Харын ам бир кезек үеде харын ном дүрежерге «Өзүмнер» деп бөлгүм-даа тургузуп алгаштың, улусту өөредип турган кижи мен. Харын ам ол үениң чамдык улузу мени башкым деп база адаар-ла боор чорду. Ийе. Ам дыңнаан мен. Сөөлгү үеде харын ам шуут-ла барып ынчаалдыр өөредип турар улузум чок. Анаа харын арга-сүме айтырып келген улуска харын ам шыдаар шаам-биле деткимчем көргүзер-дир мен. Оон соонда бо баштайгы суг ол номнарын ном дүрежерге эккелген улуска база арга-сүмем берип-ле чоруур кижи-дир мен. Ынчангаштың ам черле чогаалга башкызы-биле өөреникчизи деп чүве турар болур ужурлуг чүве ийин. Турар болур ужурлуг, ийе. Ам мээң база харын ам эң кол башкым ам Владимир Серен-оол ыйнаан ам бо. Чаңгыс өг-бүлеге. Оон соонда харын ам ол Юрий Күнзегеш-даа база мээң башкым-дыр. Чүгле дем ол шүлүк чогаалынга эвес, ном дүрер ажылга база өөредип чораан башкым. Ийе, ажыы-биле чугаалаарга, Юрий Шойдаковичини силер улаштыр дем салгалын аптыңар. Ол хевээр чоруптуңар ышкажыл. Ам ном дүрежерни Юрий Шойдаковичиниң ады чокта кижи бодап шыдавас. Амгы үеде ам Николай Кууларның ады чокта ном дүрежерни кижи база бодап шыдавас болуп турар. Ынчаарга бистиң чогаалчылар эвилелиниң 80 чыл ою чоокшулап орар болгай. Бо чоокку үеде ам Юрий Шойдаковичиниң дем база юбилейлиг мындыг хүнү чоокшулап орар. Ында ном дүрер черде кандыг хемчеглер, чүү болуп турар ирги, Шагдыр-оолович? Юрий Шойдаковичиниң ам 95 харлаан ою болур чүве, октябрь 17-де. Ында ам ол Юрий Шойдаковичиниң төрелдери, ном дүрер чер, культура яамызы демнежип алгаштың, ном дүрер черниң ол даштынга номга тураскаал деп ындыг солун тураскаал тургузар деп турар ындыг чүве. Ол ам ол төрүттүнген хүнде ажыттынар. Оон соонда чогаадыкчы кежээзи база болур. Ам чогаалчылар эвилелиниң 80 чыл оюн мен бодаарымга, бо дээрге ам бүгү бо амгы тыва чогаалчыларның, чогаалга ынак шупту улустуң база улуг байырлалы-дыр. Байырлалы болур, ийе. Бистиң улуг өгбелеривис эвилелди тургускаштың, ооң баштайгы даргазы болза ам кончуг тоораан чогаалчывыс Сергей Бакизович Пюрбю болгай. Эвилелди тургускаштың, ам ону сайзырадып, бистиң үеге чедир мынча эккеп каан. Амгы үеде харын ам бистиң мында Тывада чогаалчыларның ийи эвилели бар. Ол база ам солун чүүл-дүр. Ынчалза-даа ам дөмей-ле бистиң ниити байырлалывыс дийин. Ниити байырлал. Ажылывыс чаңгыс. Өгбелериңер Өвүр Торгалыгның сураглыг чогаалчылары Степан Сарыг-оол, Виктор Көк-оол, Владимир Серен-оол баштаан, ол улуг чаңгыс чер чурттугларыңарның, мырыңай төрелдериңер боор, ол чогаалчыларның салгалын уламчылап, төлептии-биле уламчылап чорупкан-дыр силер, Николай Шагдыр-оолович. Ынчаарга бо амгы үеде амгы тыва литератураның бир баштың чогаалчыларының бирээзи апардыңар. Силерге кел чыдар улуг байырлал таварыштыр изиг байыр чедирип, чогаалыңар, чогаалдарыңар ам-даа бижиттингир болзун, үүжеңерни-даа коптарбадывыс, дем чамдыызын база бичии ужу-кыдыын дыңнадывыс. Ынчангаш силерге чогаадыкчы бедик хей-аътты күзеп, кадыкшылды күзеп турар-дыр бис. Чаа, бо дамчыдылгаже чалаан дээштиң улуу-биле өөрүп четтирдим. Бүгү-ле бо мону дыңнап орар, көрүп орар чонга база чүгле экини күзедим. Мооң-биле дамчыдылгавысты доозар-дыр бис. Байырлыг, менди-чаагай.